Arkane añáráre dhaker guzori guzori, naloi zogoi toratori, ar nogoríyo diri, ar nogoríyo diri. Iín niki tuáñra tinnó manúic, Arif, Badul, Nur Kasim. Tuáñrare honóttomma sóri zana zaibó. Tuáñra zendilla niki social mediar ore ze hotá hoire thiañ loiyó, añára Arkanor zobinor mazé sói rastammá thiañ foóñsai de, tuáñra thiañ do. 30 zon faik gurufór mazé thiañ tuilló de iín. Ki niki Arkanor zobinor mazé sói sói foóñsai diba? Naki nodibá? Tuáñra social mediattú cufi zaigói re, social mediattú añzi zaigói re, tuáñra basi faribá? Hénte aijjó, bilkul ólikin basi nofaribá. Tuáñrar hándan fointo mitai felaiyum, hándan fointo mitai felaiyum. Ibá añár ezzonor hók no, fura koumor hók iín. Iín fura koumor hók. Fura koume aijja mar feçottú foijjé de tuáñrattú ekcon loi zaibó. Yián monot no ainnó, beci gollot óibo tuáñrattú, yián añára kessú gorí nofaribó ngóli. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aiyó, dusóra lombor ma ledar ókkol bad di, ektivis ókkol bad di, yián órar aiyó. Yián órar fura koumor hók, aijja añár mar feçottú foijjé de ibár hók. Arkanor zobin zendilla fura koumor hók, zennó niki añára Ruáingga koumor hókore mari goijjé, íba fura koumor hók. Arkanor zobinolla añára di félai diri. Halla di de, Arkanor zobinolla, fura koumolla di de. Malin. Hók iínoré tinnó maicé mari goijjé, Ruáingga koumor hókore mari goijjé. Mariyóre social mediattú cuf ói giyé goi. Onorá ol gorí buzíba ze, iín fura koumor hók, fura koumottú ekcon luwa foribó. Zennó Saudi Arabor zobinottú Arif, zennó Badul, Malaysiattú zennó Nur Kasim buli hoó, muúdor dóinor Saindafarar. Itarattú fura koumottú yián ekcon luwa foribó, fura koumor hók tarattú di zaiya foribó. Ze niki tará niki Ruáingga koumor muúntu social mediar ore aññí ARSAr zimmadar, añára sóiyi zagammá thiañ foóñsai di de. Sóiyi zagammá thiañ foóñsar hoiyóre thiañ loiyé de, thiañ ibá fura koumor hók, yaki fura koumor hók ibá itará dibó naki nodibó? Nodilé fura koumottú yián ekcon loi za foribó.